Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Tu Media. U de anga wan baala fu wi di u sabi ya so, baala Massa Lénaïck Adam. En u kon fu taki abaa wan sani pasa a sata, 8 dei fu sigisi mun fu baka yali 2024. Wan stem be stem pe den be go stem fu poti den député fu Faansi fu go feti gi wi na hii Europa kondee. Pe a partij fu sisa Marine Le Pen wini, de a fesi. Nownow ya so, wan sani e pasa a ini Faansi kondee pe ai go taki u abi fu go stem baka fu poti député. Den sama di á be sabi, a baala ya so, baala Lénaïck Adam, be de a député fu 2017 go miti 2022. Pe a be tyai, pe den be go stem baka. Pe baala Rimane a be teke en peesi. En nownow ya so, a ini den dei di we taki ya so, na baala Rimane seefi á de na a wooko tapu moo. Bika a ini den dei di e kon ya so, a ini a mun ya so seefi, u mu go stem baka, alikiman anga lukuman fu Wi Tu Media. Ne u kon miti a baala fu a sa taigi u go moo faawe abaa sai pasa nownow a ini a Faansi kondee ya. Fa i go, baala? Sai sa taigi u sai pasa nownow a ini Faansi kondee anga a stem di wo go stem ya baka? Ya, da we bali ala den lesipeki alikiman wan switi odi a mamanten ya. Enke fa i seefi taki, a mun ya so seefi stem o de baka fu a député sani. Bika president di a si taki a lasi a feti fu den député di e feti na Europa, a Faansi, ne a teke a boselessen taki a o booko a stem fu den député. Dati wani taki ná wan député á de a Faansi moo a ini a momenti di mi e taki anga u ya so. Ma 30 fu a mun ya so, da wo go stem baka. Dati wani taki ala sama di o wani o go stem fu go poti wan nyun député. Te enke a momenti di mi e taki anga u ya tu, u á sabi bun sama o go ofu sama ná o go. Kande a man di be sidon na a peesi, baala Rimane, kande a o go baka. Ma nownow u ná a député moo. Dati mi sa taki. Ma yu, fa i e si sowan sani, fa a president sa kon anga sowan idei fu du wan sani, en yu, fa i e si en? A president kon anga sowan idei bika te a ini den pasa 500 député di u abi na Faansi, ne i ná abi moo ipi, moo oposisi, enke koalisi, da i de a problem. Ala ten i wani stem wan sani ofu i wani poti wan weiti, den e feti anga i, den e taigi i taki den o naki en booko, i mu go kengi a weiti, ofuso den o puu sowan sani. Da a president kon taki, a tu yali mi e tyai a kondee so kaba, a taanga. Meke den Faansiman soi wi kiinkiin san den wani, fu den wani na oposisi teke makiti, ofu fu den wani mi enke president tyai go doo anga den bakaman fu mi. Nownow de na a sani de a poti na a tafaa tapu taki, sama u wani tyai, u wani oposisi te doo den sama enke Marine Le Pen, Jean-Luc Mélenchon, u wani stem gi den fu den tyai a kondee, ofu we gi mi a kansi fu mi tyai en go doo den 3 yali di fika ya so. Dati na a sani di de na a tafaa tapu fu a mun ya so, a stem di e go. Ma yu, gi yu, enke fa i de a tide, a wan bun sani gi yu taki sowan sani e pasa? We, gi mi, mi á man taki fu na wan bun sani ofu na wan poli sani. A president de anga en stratégie, a de anga en denki, a de anga en fasi fa ai tyai en politik, a sabi fa a wani du, bika nownow de na tu opsi o pasa baka a stem ya so di e kon ya. Dati wani taki a fosi opsi, a president e wini, ai fende député sai, da a abi a majorité moo enke san a abi en nownow ya so, da ai tyai en politik go doo, ofu oposisi e fende moo sutuu, da a president abi fu poti wan premier ministre di o de wan sama fu oposisi, di o toon koalisi. Ya. Ma fu mi á be si so bun, yu a seefi a wan man di be de leti na a president baka a ini a stem fu a député sani ya so. Na nownow ya so, di na a kon so de taki den mu go stem baka, san yo du? I seefi yo go fu go join fu a president fende en hii makiti baka? We, mi enke fa mi de ya so, omen sama bel mi kaba. A president seefi sende bakaman bel mi. Mi taigi den kiin fasi taki mi ná de na a député sani de moo. Fu den dei ya so, mi e sete wan taa sistem a ini mi libi. Dus mi denki taki ala den pikin fu a kondee abi a okasi, bika mi á sabi fu san be e pasa. Bika a ten di mi be de na makiti, da te mi be e go na popokanda, fuu sama be e de. Da mi denki taki nownow ya so mi enke wan busikondee pikin, mi á de a ini moo. Da ala den taawan, busikondee, créole, ala Ingi, ala sama di de a ini a kondee, di e tan a ini a kondee, mi si enke na wan okasi gi den, fu den poti den nen anga fu den go soi fa den sa yeepi wi, fa den sa feti gi a kondee. Da mi denki a wan piisii gi ala uman, mi, baala Lénaïck, fu di mi taki anga den bakaman fu mi, mi taki anga miseefi, mi taki anga mi famii, mi si enke taki den dei ya so na den feti den o feti. En fu kaba, san i abi fu taigi a foluku abaa a stem ya so di e kon ya so, den mu go stem efu san den mu du? A foluku, abaa a stem di e kon ya so, na den man di e taki anga den, den sama di o poti nen taki den wani de député, anga fa den o man feti. Da na den mu soi wi fa a feti o feti, ofu san na a kaakiti di den abi fu go taki gi wi. Ma mi wani leli den sama wan sani taki, kwali anga regering, kwali anga taa politikiman, ná a sani de e tyai kondee, bika da yu á o fende no wan enkii sani. Bika yu á mu de taki yu o go taki gi wi, da na gi iseefi yu e taki, ofu na moi fi iseefi i wani na TV, ofu taki taanga, mesaani taawan, da i denki taki u o fende sani. Fi i e taki taanga yu enke député, ne u ná o fende sani, bika te yu e taki taanga, a sani de ná e fuu wi bee, na saka fasi, lesipeki, fu u man tyai sani, moo moni kon gi la Guyane. Da mi wani de, leti enke fa mi be taki, na tu opsi u abi. Wan, u e fika a president go doo, da u e stem gi den sama di de ne en se. Tu, u wani oposisi tyai luku, du wan sani, da u e stem gi oposisi, da ape da u o luku san den poi du, fa den poi tyai, fu den e tyai moo bun. Ma mi, fu mi se, da mi denki taki a okasi mu de go doo fu a sama di den be stem gi, c'est-à-dire a president, fu a tyai en sani go doo, ma fu a á de so tu, da na wan taa sama o teke abaa, da den o tyai soi wi fa den sa tyai a kondee. Ala sani na bun sani, bika den na sama fu a kondee, da den abi opdracht anga kans fu tyai a kondee tu. Oke baala, gaantangi fi i. Gaantangi fi i.